Iya, buri ko. Buri ko, iya. Perbatasan itu Luwu. Iya. Iki laleng. Iya. Mani. Ini, Pak. Islam Center. Iya. Itasi. Apa pacikat? Nakke sipurana nafoto, anu. Nafoto wartawan. Apa itu, boy? Magero. Itu waju namaku. Aga hana itu. Bali kui. Itu wartawan aku dipikir, kurang. Na iya mani ro nasapa 1714? Nolongan nih. Oke. Anu na to? Johali. Ya, tappa adana anu, Ibu Ani SBY ero. Maka ini juara dua ini sebenarnya nisa pedaki. Dia pernah anu, berarti penelitian tuh termasuk juga ya. Ibu Ani SBY. Iya, betul. Mati dikasih. Ah, oke. Guru mau jabatan, ya, iya, guru itu, mau itu biar. Harus. Pasiri gua kan. Campak yo here. Ya. Soalnya kita kecamatan. Silop coba. Wala sabrang. Ini ketemu teh. Kan nama-nama di. Makan nama-nama biasa. Makan Tahun 1714. Anu, 1714, made. Juana iya nih. Iya, made in Germany. Wah, 1714. Stradivarius dah, Stradivarius. Stradivarius. Ya, Stradivarius. Cremonen, Cremonen. Ya. Cremonensis. Oh, anu. Bahasa Jerman, anno berarti berdiri, 1714. 1714. Penerbitannya anu, ibu nih ya, kamu jual ini. Itu mi mati kanang ya, sekolah lagi ini. 1714. Ya, terus iku Stradivarius seppupa, tak dua ero. Ini terbatas nih produksinya ya. Ya, ka ero dua mi anu diulai ero, Stradivarius, nah, yang kecil kan naseng iye. Yang kecil kan naseng iye. Urutan kedua ya. Urutan kedua. Iya. Tahun 1713, Cuk, tuh, iya. Iya, ini teh biasa. 17 siaga? 13. 17 13, iya. Yolona, iya. Iya, 17 14. Sebelah situ. Na siagani rakan. Lamani dena natapa. Biasa salam itu yo ni, naku anu ni ruan, biar cemi. Kuero pasassai maballo. Watang. Kumi Bali. Ero pangama. Indonesia. Ero pangama. Biasa di Jakarta. Asa aja nu Bali naku ke Indonesia. Aja lah ke Indonesia baru. Masih nulis. Nali matuki biola. Kayak rumi meri na nali. Siaga sendaran nangir. Ye? Aga sana? Singapura. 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 Kui kan Singapura, tapi kui di Ugi. Ini baru tuh ya. Yang Anunna ye, asalna, sejarahna musi ku carana ya ro engkana ye musi Singapura. Ya. Ya. Ya, tadi habis aku cerita. Ya, ada yang cerita. Oh, carana. Nang apa muncul ya bahwa, oh iya, saya musi Singapura. Bettuanna engka memenni iyae, majama engka memenni iyae tu jaji. Iya. Taung siaga ro tapatissengngi kada? Iyaro tempo wisseng tau mappamula moki taung 50, 1957. 57. Oh, tegi moro tala tisseng ro? Wisseng tempona Saoraja Tempe. Oh, pembentukan iya. Kesenian, makkeda kesenian daerah ki Saoraja Tempe, Saoraja Tempe riolo. Si, sekelup ya. Sekelup biasa. Oh iya, Saoraja Tempe riolo. Iya, Saoraja Tempe. Tempona Pabba Sotawakka iya pimpinni. Engka memenni musi, engka memenni. 1957. Ah, iya. Bettuanna engka memenni, bettuanna iya musi arekengnge, iya meniro wettu rekeng bettuanna pada to rekeng ulo longengngi. Iya. Nah, tissegi anunna magi na yakkeda Singapura. Bettuanna, iya. Bettuanna idi meni lantir makkeda, iya, nampi tadi makkeda Singapura. Iya, la terakhir ku kicucule Singapura, bettuanna pura toni. Terakhirni maccule rekeng. Paling. Iya, iya. Pura, pura toni. Iya, iya, makkukue na ini, nala pambuka tosi makkukue. Oh, iya, riolo, iya, musi. Iya, iya. Iya, la facca pura, iya, la facca pura, Jepang, iya. Jepang. Itu si makkukue. Iya, iya. Nala pamula pembukaan. Makana la pembukaan. Harusnya facca pura. Facca pura. Oh, iya, pura, pura toni. Aga riolo tapake pembukaan. Kalau engka metu pesok riolo meseng. Tela Sama Dilari ero. Sama Dilari. Sama Dilari. Iya, na lur lari guru. Iya, na. Andalani. Iya, koro. Asal engka tau mabil ku HP-na, itu Sama Dilari. Iya, na. Iya, ero apa? Ero idi Ogi, masalah pertama ya, kone dikenal orang Sidrap. Pertama bettuanna menurut apa muncul ya, sange. Biola untuk pemakaian Bugis rekeng. Taung siaga ro? Naseng kita, yolo, napa tu gampang lima. Ya. Itu Belanda mau ke Baka dari Kero. Jadi, pole Sidrap iya, ya, iya, Pak. Apa sih saya tahu, iya, Pak? Iya, nah, oh, bettuanna koro. Ya, berkembang bettuanna. Iya. Iya. Jadi, betul. Berarti makkeda mitu tadi ro. Pole Sidenreng. Iya, iya. Betul, betul, betul. Bettuanna apa iyatu si tappa bunge mana ro. Apa ero jama-jamanna tau ke Sidenreng. Napura galungang, mangaraka kelompok-kelompok lo magguru makkua. Alhamdulillah. Oh. Koro, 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 koro. Sama Dilari iya, la pembukaan. Iya. Singapura ya, la penutup. Iya. Kemarin na makkeda ku tette sikuri subuh kayak aseng Indonesia. Aga tu sih. Indonesia ya, ro Indonesia. Geso, pancaji geso riolo ia ro, geso lampan sama. Indonesia, Indonesia, Indonesia. Kemana koro? Iya. Ada mana-mana tuh sih, ya. Ini ro tempo na Pande Agus, iya, iya, ro nalo Amerika, Malaysia, S3 na. Iya. Iro tu naso bahas suku kan naso. Persia naso nang sengita ke luar negeri. Iya. Persia, jadi Persia. Oh, negara Persia. Iya, Persia. Mati. Iya. Kayak ko biola di semua. Iya, nah, itu semua. Sih, bahasana kan mandaliung. Iya, iya. Ala musi agi, nutta ke, iya, iya. Aku, sebenarnya. Cina. Cina, Cina. Asalana. Asalana. Aga mi di ba, anu tak kacapi bawa. Tapi Cina, iya, Jepang. Mangin ya makkeda mandaliung. Mandaliung, idi mani makkeda mandaliung. Oh, aga anta, aga reke. Mandaliung, mandali. Sedi kuki na mangurang adana biasa rodo sengi biasa boleh aja. Mandali. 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 Ko anu na, na ko bahasa Indonesia makkeda mandali. Mandali. Idi mandaliung. Mandaliung. Tadi ada cimiwi pada. Oh. Jadi natambahi, oh, dua huruf mandaliung. Jadi artinya iya, itu makkeda mandaliung. Iya lah, mappake metto ni modelna. Mappake metto modelna. De gaga, de gaga. Pada lagi kecapi, boleh habis yolo. Iya, iya. Iya. Ini bude, nara na bentu, apa mi grip, iya, na pelima, iya, na cajenneng. Nah. Iya, iya, mappake metto ni dulu. Mappake metto dulu. Original. Oh. Mancaji ala musi anu je asenna. Kata tulis aga je, tato. Pentatonis. Pentatonis, pada kecapi. Ku anu na diatonis ni sebenarna, tapi mancaji engka pentatonis. Iya. Apa itu ko penta maki apa? Apa ireki? Iya. Nako mandalu maku kui. Matuduan, angka tellu, angka lima, angka lima. Jadi, jadi kawan, jadi baruau. Pakai ngebasa. Ah, dia pada ko biola, tatta iyappa di nawa di. Kita na. Siapa tahu kalau tuh record dia biasa. Nanti bulan asa. Curi-curi ini nih, Mas. Itu bulan, Mas. Apa sipunna ini Kapala Mojong maneng? Napa yang ketelo ni asa Kapala Mojong? Iya. Baru Kapala Mojong, we tanatiang ki Belanda. Desa Mojo, Desa Mojo, Bindo. Bindo, Bindo. Ini riolo pabiola de wedding pada tuh aja kamu. Iya, riolo, iya, de wedding ku aku bisa di sembarangan. Dia sudah sembarangan. Curi-curi aku. Curi-curi aku. Arung ini metto, bunga napo mo, uni makkang ini. Iya. Nana, Redi Gambong asenna aslina. Redi Gambong. Redi Gambong. Ringa. Apa kebetulan Rumpone ri utar pesona mi kore lagu elonge. Nasaga asenna ro. Elo, lagu, asenna ri Redi Gambong. Redi Gambong nasa. Makkukue. Makkukue nasa. Iya, iya, malengi judul Ongko nasa. Ongko. Padahal sitongenna ro Redi Gambong, niga punna lagu. Lagu pole vega Redi Gambong. Lagu pole sediwa mana? Oh. Lagu mana? Ini semua kena pole negara vega yang jelas. Idi manittari, idi manittari asa anu kumene battanna Redi Gambong memang tu rasa na pole kurang tu. Dewi ne risseng makkeda niga cittangngi ki luar negeri Redi Gambong. Asenna ge ro Redi Gambong. Aku cara tapa translate mancaji bahasa Ugi. Iya, idi mani pak betul bahasa Ugi. Oh. Betapa? Iya, iya, ala mani sejarah na Kapala Mojong. Oh. Bukan aku. Ongkoku ya, tu Belanda baru Rumpone dulu. Iya. Iya, apa na terpesona pa ero arunge riolo. Iya, apa na faje kuninga ala musi aku matinro. Eko ro, wedding na, wedding mala, wedding ki mala lo lain, aku matinro ni. Iya, tu ro, iya, lo. Iya, iya, tu ro, tu ro, matinro. Rumpuni. Iya, rumpuni. Bahayana. Mati, Pak. Iya, na tu elo, melo, elo naga, nappa kayasa Ongkona wele, kayasa denda Lancira. I Lancira memang tu ciptakan itu elong itu. Elongna ini. I Lancira tu itu seneta ero makunre. Na tadi ini Galigo. Cina maneng ero Lancira. Lancira ke para mula, lagu Cina maneng ero, ya. Mana ro wedding, anak mana lo di risseng ini. Kan biasa anak muda, misseng bae melo. Tapi ini sejarah ero. Iya. Ah, iya, mau. Rata-rata. Biasana karo, Ongkona Rumpone. Iya. Missemmi melo, oh, iya, ternyata Ongkona, iya, Ongkona beda. Dari Gambong, mancaji, napoji makkenni arunge, napancaji ongkona. Ongkona, ongkona. Itu di, itu kana lengkap, setengah. Iya, itu. Itu muni kangkani Rafia itu, iya, iya. Ya rumah ilmu me. Mi ku alena, bisa jaja, Pak. Kan narate ru alena, ya ru. Matu dia lena, katu di narate ru jama-jama. Nah, itu. Apa? Nakui di mana, nakui rite mana kuala. Kan ya nakui tasi di abak dua abak aja, nama tu alena di itu apa ya. Eko laguta idi aga tosi. Aslina reke laguta metto ha. Masalah itu Masalah. Masalah itu masalah itu, itu bulan tempe setengah bulan. Oh, maga nunner masalah. Iya. Iya tu. Ini kayak kali-kali ya. Iya, ro, iya, iya, ro. Betul nah. Apa mega lo, mega rupana judulna masalah. Iya, iya tu, aslina. Iya, aslina, rekene masalah kunang tawe. Iyanatu makkeda. Aga je asenna judulna. Cakkaruddu. Cakkaruddu, anu, Iyabelale. Iyabelale. Belale ni, ro. Iyabelale. Appatinro ana lolo? Iya, iya, ku Iyabelale ku. Iya, iyana, anu, teko mappaci. Iya, iya, ku mappaci dari olo. Iya. Iya, Pak. Iya, ula mi ba mulai mani, ke kala mulai mani, tanrang lagu ana. Anu, selalu ada. Ana lolo. Oh, aga bettuanna Musi ya? Iya kan, kega. Iya, lagu pengantar tidur, ya, lo. Pengantar tidur. Oh, Yases, Sandro, Sandro anu. Iyanaro bettuanna makkeda bettuanna pada tu, Sandro Boto. Sandro Boto. Iya. Apa mappammula mennekka, ke asas Sandro? Iya. Apa iyaro Sandro alena metto, mane anak lolo. Sandro, batta Sandro Sandro itu, anak, ya, Sandro anak. Sandro anak. Ahli, ya, musti alena metto atas nama ciptakan itu. Elong ya. Sandro Boto, Sandro. Sandro Boto, Sandro. Yang engka sekamu kino, mangkero. Wah, jadi bettuanna musinangi parello doang. Parello doang musinang. Apa itu makkeda? Iya belale. Tu kumalampe sunge. Pada mallongi-longi. Ya, elongi agak ikona. Iya. Iya. Ya belale. Lila bacu hukumai tapada terpada Mallongi-longi nasala baco, iyami kuello salamakenna. Salama anak-anak. Salama. Salama ki nasali gawemu. Ya. Iro ku mappeda tojang ti riolo di, naro. Iya, iya. Aku kue mancaji maci tradisi, setiap mappacci ta ya, Pak, napa. Oh. Apa? Ini madari tari botting, indokna ki botting. Iya, Iya, iya. Kan ini ngarang tempo na anak-anak. Kalau biccu, iya. Biccu, iro aga tempona biccu, irona pabotting, anak-anak. Padahal di situ ngene untuk anak-anak, untuk anu, untuk kirungan, elona anak-anak. Iya, elonga anakku tari wiri ke mana ko. Nah, boleh lalang ni, eru-eru kenna matu luppui maci itu kan. Iya, iya. Terharu. Tapi makkukue pancai. Kuni apacingangi? Kini apacingangi? Madarini tari bottingnge si bammana mateni. Iya, iya, iya. Nah. Mana? Apa tak? Mana pala tu? Ini satu. Bangki. Bangki. Ini. Ini teman sana. Bangki saja. Desa Ciromani. Ciromani, Kecamatan Kera. Kera. Bangkini. Asal nggak tahu tu salangina. Hah? Asalangina. Anu itu gelaran ya Bangkini. Iya. Magi ni riolo. Tatellariki jeki pada tafacu. Ka alela kami nabi. Baik, pemirsa, sekarang saya berada di desa Desa Ciromani. Desa Ciromani. Desa Ciromani, Kecamatan Kera. Kera, Kabupaten Wajo. Nah, pemirsa, apa yang kita tadi saksikan yaitu musik Bugis yang dilakukan oleh Pak Bangking. Pak Bangking dengan melakukan dengan alat tradisionalnya, alat musiknya yaitu biola. Biola. Ya. Dan alhamdulillah, setelah kita tadi mendengar Pak Bangking ini bisa menjalankan alat musik ini sehingga sekian iro, apa namanya, musik yang kita dengarkan tadi, alhamdulillah, sangat bagus. Dan ini kita akan memperkenalkan nantinya ke luar daerah. Nah, pemirsa, kita lebih mendengarkan dari Pak Bangking. Pak, ini sudah lama kita geluti namanya, Iya, sudah lama. alat musik ini. Iya, mulai tahun 50, mulai tahun 57. 57. Sembilan belas enam. Sembilan belas enam. 57. 57. Iya. Iya, berarti sudah sejak tahun, iya, Iya. Ya. Terus, ini, apa namanya, alatnya dari mana ini, Pak? Asalnya dari, asalnya? Dari Sidrap asalnya. Dari Sidrap. Iya. Oh, iya. Mungkin ada, apa namanya, kelompok-kelompok atau yang, apa yang kita masuki sehingga kita bisa mengetahui alat ini? Ada biasa. Ada. Tapi ya sudah berkeliaran sekarang. Iya. Di selama ini sudah sering tampil di pentas, Iya, iya, pentas. ya, di daerah-daerah, iya, iya, di kegiatan-kegiatan. Iya, iya, kegiatan kita langsung biasa di Jakarta. Nah, pernah di Jakarta ya, Pak? Jakarta. Nah, dalam rangka apa itu di Jakarta, Pak? Iya. Anu, Gelar budaya. Gelar budaya. Sulawesi Selatan, Sulawesi Selatan. Mewakili Sulawesi Selatan, Kabupaten Wajo. Oh, iya. Tahun 93, 1993. 93, iya. Dan lainnya masih ada, ya, masih ada tempat yang lain. Pertunjukan di Jakarta lagi. Sudah banyak, ya. Iya. Ya, Pak. Ini sudah ada pengakuan dari pemerintah-pemerintah, oh, iya, dari apa yang kita, keterampilan yang kita miliki ini, Pak. Sudah ada penghargaannya, Pak? Ada, biasa. Sudah ada penghargaan, yang termasuk berkunjung di tempat-tempat, ya, itu. Biasa ada di pagelaran budayanya yang sering, ya, Pak? Oh, iya. Masalah pekan budaya dulu waktu tingkat Sulawesi Selatan biasa. Ya. Kita, selain kita, ada kelompok-kelompok? Biasa. Selama ini, Pak? Kita, Pak, gabung dengan sanggar seni. Oh, gabung sama sanggar seni yang ada di Wajo. Wajo, iya. Oh, iya. Iya. Jadi, kira-kira sampai sekarang mungkin ya terpengaruh saja lagu-lagu anu. Ya. Lagu-lagu anu, lagu-lagu band, elekton, itu. Oh, lagu yang masa kini ya, ya, Pak? Iya. Oh, iya. Tapi kalau generasinya Bapak mungkin ada untuk pengembangan selanjutnya nanti? Biasa ada anak-anak yang baru belajar-belajar biasa. Iya. Sewaktu-waktu yang datang biasa belajar-belajar. Nah, biasa ada untuk pelatihan pembinaan, ya, Pak? Iya. Biasa saja disuruh saya itu mau membangun anu saya. Membangun saya, apa? Ya. Oke. Tadi yang, apanya tadi? Anak satunya. Oh, anak. Iya. Oh, iya. Berarti kita sudah di sini, termasuk keluarga dan kita sudah geluti ini. Iya, iya. Oh, iya. Sudah geluti saya. Oh, iya. Tapi insya Allah, ke depannya ini ada program untuk pengembangan ini, Pak. Iya, iya. Mudah-mudahan. Iya. Oke. Ya, Pak, terima kasih banyak. Iya. Mudah-mudahan apa yang kita, apa namanya, dapatkan ini bisa dimanfaatkan sama generasi anak-anak kita ke depannya. Iya. Ya, supaya ini bisa diperjuangkan, dan khususnya di kebudayaan, ya, Pak, khususnya di Kabupaten Wajo ini. Nah, pemirsa, sekarang saya ini berada di Desa Ciromani, Kecamatan Kera, Kabupaten Wajo, di mana kami bersama dengan Pak Bangking, yang selama ini selalu didengar namanya Pak Bangking, dan ternyata inilah orangnya yang selalu memainkan musik, alat musik ini yang tradisional, yaitu biola. Nah, alhamdulillah sekarang kita lagi menjumpai beliau untuk menampilkan musik tradisionalnya ini ke tingkat provinsi dan pusat. Dan insya Allah, akan nantinya mudah-mudahan ini bisa bermanfaat apa yang kita kunjungi oleh Bapak, Pak Bangking. Nah, itulah pemirsa yang kami dapat laporkan dari tim Warta TV melaporkan.